Champion breakfast this morning. We have here fried chicken, bread, coleslaw, and a specially made sauce. Coffee to wash it down, and a plateful of buttery popcorn on the side. Talk nah. Let's see how this goes. Fried chicken. Nice sauce here. Coleslaw. And bread. Everything together, going down nice. Delicious. Coffee to wash it down. Let's have a taste of this buttery popcorn. And first time I'm having this on the side. Fresh and nice. Tasty, buttery. More coffee. Going down good, going down good, going down good. Good food, good food.